Sapi. Belum mati ya? Assalamualaikum. Mola? Mate ya? Hoi, assalamualaikum. Ilo bunga. Deta anu ti? Deta? Nah, tat kahas, deta kahas. Ya, malo gambari mi. Ya. Mati aja malu. Ya, tiyo. Terima kasih ya. Mongalohi kita mao. To milate. Oh, ma paganti lo wala poli pulang utara. Paganti. Mulampe mayi wa pe ma pahangga. Kele da'a. Oh. 20 ya. Dipo hilingo ti. Hoi. تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. Ma gaga na late. Hah? Ma gaga. Yo, sanya tewolo. Te kan kambungu di Dumpinda. Tem pinda. Jauhuliyo mohutu ma dalalo. U malo 25 talu. Wah, sempat to malah, ya. Rel te tapi? Yang kecil. Inor lah. Ya. Yuk, yuk. Tonto yi bintang ke diyalu. Bintang kejora. Bapa te Nono? Bapa? Yo. Mister Kari. Kari abo. Ambayi pa'o tiya? Ih, ma yingoti. Ndak tahu. Yo, piyo hilawo. Itulah. Assalamualaikum. Yo. Hah? Oh, imam nantai. Ma pahangga poli anu lu. Bahan dia lawi. Oh. Alhamdulillah. Oh, lawal gantung ya.